Атым Зайыт Насыбалы. Романиядынъ Карамурат коьйинден келемен. Ногайлар шакырды, кайда болса бар, йок, топлап нетип келдик биз, ногай шакырган. Келгениме олай суьйинемен. Ногайларды таптым бунда. Бек конак суьйген инсанлар, жанга, юрекке якын инсанлар, бавырдаслар. Сав болсынлар. Мени аэропорттан алдылар, ерлестирдилер, кыдырттылар. Буьтин Москвада кездим, ногайлардынъ халин коьрдим. Бизим у якта ногайлар азмыз, азмыз, ама бираз оьзимиз якын, оьзимиз кабыгымызда кавырыламыз дегендей, оьзимиз якынмыз, тойларымыз болады, суьннет тойларымыз, мевлитлеримиз, жаназе, тума куьнлери, не дейим, ане, байрамларымыз болады. Кайда карасанъ, ногайдынъ аьдетлери хеп ондай. Бизим Карамурат авылында якын 500 сенелик бир шейимиз бар, бир яшавымыз бар. Бизге коммунист заманында да пек илисмеди. Бизим, ане, коммунистлер илисмеди ногайларга пек. Биз де татсызлык шыгармадык. Ане, исимизге карадык, суьннетимизди ясадык, тойымызды ясадык, байрамымызды, оразамызды туткан тутады. Айтаягым, тилимизди шалыспасак, барабар, истер Оланда, истер Норвеж, истер Алманияда, истер Туьркиеде, истер Русиеде ногайлар шалыспасак, бу тилди тутмага, о аьдетлерди тутмага шалыспасак, 50 сене тагы яшантымыз йок. Тилимиз кетти, затен ярысы кетти. Русияда яшаган ногайлар ман конышаман, зорланаман, тиллери русшага кашады. Туьркиеде яшаган ногай кардашлар ман конышканда, тиллери туьркшеге кашады. Менки билмеймен кайда кашады. Ане, инсан оьзинкин коьрмес, башкасынынъ коьзинде шоькирди коьрер, оьзинкин коьрмес. Мен де ога усап оьзимкин коьрмеймен. Мен энъ темиз инсанман деп юремен. Ане, багышланъыз, шашырсам, янъылыссам. Сога усап дертимиз балабан, уьйкен дертимиз бар. Оьз-оьзимиз тилди яшатмасак, аьдетлерди яшатмасак, емеклеримизди яшатмасак, башкасы бизге ажымас. Кимсе ажымас. Ногайдынъ досты ногайдыр, башка йоктыр.